Kprcham sak raan Kchiir Laaika va Kunsunna maa 40. Pau buli: Mukpu hin Luubuk Inn rin tparlaan. Mukpu ngi Moses hin theda, Malam 2: Nang ngi kumren ki thla mani khat mapal da le tkurdut na Luubuk Inn aprit. Malam 3: Ungta rinpau min plu mthung ngi athi ra bukhari akhar dok. Malam 4: Ungu chungkham tun dokhim khai kthai khai aprna trip ra athi, ungu meila bul rukka asin ram thung ngi apleng. Malam 5: Ungu ziring thlai don na sulbur rukka rinpau min plu maitrum khat te athi, ungu Luubuk Inn bukhar akhar dok. Malam 6: Ungu kaka thlai don nara sulbur ava Luubuk Inn tkurdut na mun thungki turngut bengi athi. Malam 7: Ungu sa arku ava tkurdut na mun le sulbur arlakki athi thira mthung ngi di aplong. Malam 8: Ungta nang ngi mdul buk aprmang dok thira aploi zik ra bukhar akhar dok. Malam 9: Audilli tubul nara thau alou ra Luubuk Inn mkheng apubul dok bi thungki dona ra mkheng ktleu don le kchiir sra. Malam 10: Ungta kaka thlai don na sulbur le um ran kheng nga anto apatleu bi sulbur ava kchiir sii sra. Malam 11: Saduk le sa arku rek ka thau apubul bi patleu sra. Malam 12: Audil rongi Aaron le mchapa rek ka Luubuk Inn kurdut na mun thu alu chi lam ungu dingi ikul tru lam sa. Malam 13: Ungta Aaron tun mdo nak sir rek ka apna thira thimpu khat kurthuk ki nei kihin ki dol klau rang leiji msir nara thau apubul piik sa. Malam 14: Anto heppi mchapa rek rukka alu chi lam ra mdo nan apna piik slam ungu mpa in thau adapubul lulu ngi mmaan rukka thau apubul piik slam mleija mmaan ni thimpu khat kurthuk ki nei kihin dol klau lam ra. Nang ngi hava thau adapubul ava ngi nei kihin thimpu khat ki dol klau krat piik ava surun kheng thu ka'am ra. Malam 16: Mukpu ngi Moses hin pau ren da tlo ram da sii dom kheng nga Moses ti anto zik tlo ptru da. Malam 17: Kum mknit na thla ren ki mani khat nampal da le Luubuk Inn ava mma ngi tprit da. Malam 18: Moses ti Luubuk Inn ava hanta sap tru da, mma ngi tso pit tlo da kso prit da plung le inthun jam da. Malam 19: Mma ngi hanta Luubuk Inn ava prit ti da mthun kthun da mthun khum da Moses ti Mukpu pau ren ava anto zik ki tlo ptru da. Malam 20: Ungta mma ngi rinpau min plu thu lou da dal da ungu plu ava mleni mkurdut na arlun thi da plu tun kai khang prol da. Malam 21: Ungu plu ava Luubuk Inn thu thi da ungu bukhari khar dok da rinpau min amna plu ava hanta khar dok da. Mukpu pau ren ava anto zik ki Moses ti tlo da. Malam 22: Ungu mma ngi chungkham ava tkurdut na mun thu thi da ungta kar thak ktong ki Luubuk Inn ava mdun bukhar da. Malam 23: Ungta thenpen ava Mukpu angi prna zik da don da Mukpu pauren ava antazik ki Moses ti tloda. Malam 24: Ungta lubuk in kurdu ktong ki ktong chungkham mdil ktong tha tkurdut na mun thu meila bul thida. Malam 25: Mukpu angi meila plengda, Moses ti Mukpu pauren ava antazik ki mma ngi tloda. Malam 26: Ungu ziring sulbur ava tkurdut na bukhar ava le ava dusuk ki thida. Malam 27: Mlen krim kdip kada. Mukpu pauren ava antazik ki Moses ti tloda. Malam 28: Ungu lubuk in trungut ava bukhari kardokda. Malam 29: Lubuk in trungut tkurdut na trungut bengi kaka thlai don tloda. Mukpu pauren ava Moses ti antazik ki tloda. Malam 30: Ungta sa arku ava tkurdut na mun le sulbur alaki thida ungu muthungi kultrut naran di thida. Malam 31: Ava thungki dingi Moses le Aaron ungu mchapa le va mkut mkru altrus lamda. 32: Mmaanni tkurdut na mun tu mata sulbur bengi mnai in patu mkut mkru in altru lamda. Mukpu pauren ava Moses ti antazik ki tloda. Malam 33: Ungta mma ngi lubuk in le sulbur plaizik da dulbuk sathida, dulbuk paltong reka bungi kardokda. Moses ti hanto mnong reka kmai truda. Mukpu amna lubuk in armei do arzil. Malam 34: Audil le tkurdut na mun ava armei yi arzil dokda. Lubuk in ava Mukpu larni ngi timsda. Malam 35: Ungu tkurdut na mun tu Moses ta lut da, lut psang me mleija armei yi arzil dokda. Lubuk in ava Mukpu larni ngi pkhum dokda. Malam 36: Mmaanni mlam troi naran keng tu lubuk in armei do arzil mkinthir dil rong Israel nau rek va mdusuk in terngai da chet lamda. Malam 37: Pdainu armei yi kinthir lit kma marzil tit da thung va mmaanni mdusuk in sonda kchet kma anto ksing dat lamda. Malam 38: Mmaanni mdop kak ran, mdop pak ran paam kpha rat mtsi dat in khimkhei tu sun niva Mukpu ngi armei yi lubuk in tun tripik lamda. Yanva mei yi tripik lamda. Hava ava Israel nau rek inbung khimkhei kdei pas lamda. Ava lim avang tuni ki Kunsunna maa 40 tprcham ina ktua. Psi laga tprcham krial sa khimkhei. Ban kru ji sung sutran da depri san kutuk sa.